ಜುಮ್ಮಾ ಮಸೀದಿಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರೊಬ್ಬರ ಮೇಲೆ ದುಷ್ಕರ್ಮಿಗಳ ತಂಡವೊಂದು ಹಲ್ಲೆ ಮಾಡಿರುವ ಘಟನೆ ನಡೆದಿದೆ. ಮಂಗಳೂರಿನ ಹೊರವಲಯದ ಗುರುಪುರ ಬೈಲುಪೇಟೆ ಜುಮ್ಮಾ ಮಸೀದಿಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಜಕರಿಯಾ ಅವರ ಮೇಲೆ ಹಲ್ಲೆ ನಡೆಸಲಾಗಿದೆ. ಕಂದಾವರದಲ್ಲಿ ನಡೆದ ಈದ್ ಮಿಲಾದ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಬಳಿಕ ಮನೆಗೆ ಹಿಂತಿರುಗುವಾಗ ಏಳು ಮಂದಿ ದುಷ್ಕರ್ಮಿಗಳು ಹಲ್ಲೆ ನಡೆಸಿ ಪರಾರಿಯಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಹಲ್ಲೆಗೊಳಗಾದ ಬಿ. ಜಕರಿಯಾ ಅವರನ್ನು ಮಂಗಳೂರಿನ ಖಾಸಗಿ ಆಸ್ಪತ್ರೆಗೆ ದಾಖಲಿಸಲಾಗಿದ್ದು, ಚಿಕಿತ್ಸೆಯನ್ನ ನೀಡಲಾಗುತ್ತಿದೆ. ಈ ಕುರಿತು ಬಜ್ಪೆ ಪೊಲೀಸ್ ಠಾಣೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಕರಣ ದಾಖಲಾಗಿದೆ. ಆರೋಪಿಗಳ ಪತ್ತೆಗೆ ಪೊಲೀಸರು ಬಲೆಯನ್ನ ಬೀಸಿದ್ದಾರೆ. ಮಿಲಾದುನ್ನಬಿಡೊ ಫಂಕ್ಷನ್ ಉಂಡು, ನಂಕು ಜಮಾತ್‌ಗು ಅಧ್ಯಕ್ಷಗು ಲೆಟರ್ ತಂದಾರು. ಅದೆಲ್ಲ ಮಾರಿ ಇನ್ನಲೆ ಬಂದಿಟ್ಟು ಜಂಡು ಪಟ್ಟ ಅವುಡೆ ಫಂಕ್ಷನ್ ಆಂಬುತ್ತು ಬೈಲ್ಪೇಟೆಲು ನಂಗ ನಿಂಗ ಬಂದಿಟ್ಟೇ ಬೇನು ಚೆಂದಿಟ್ಟು, ನಿಂಗಳ ಮಕ್ಕಳೇನು ಕೂಟಿ ಬರನು, ದರ್ಸುಲು ಓದುರೆ, ನಿಂಗಳ ಖತೀಬರೇನು ಕರ್ತೋನು, ನಿಂಗೊಂ ಬರನು. ಅಂಗನೆ ಇನ್ನಲೆ ಜಾವುಗು ಫಂಕ್ಷನ್‌ಗು ನಂಗ ಬಿಲ್ಚೆಕ್ ಬೇನಾಯಿಟ್ಟು ನಾನು ನಂಗಲೊ ಬಯಲು ಫಂಕ್ಷನ್ ತೀನಿಟ್ಟು ಅವುತ್ತು ಪೋಯಿಟ್ಟು, ಔಡ್ರು ಬಜ್ಪೇಲು ಒರು ಮೀಟಿಂಗ್ ಇತ್ತು. ಎಸ್‌ಕೆಎಸ್‌ಎಸ್‌ಎಫ್‌ಡೊ ಅಂಗನೆ ಇದ್ರ ಮೀಟಿಂಗ್‌ಲು ಅವುಡೆ ಪಲ್ಕಾರಿಂಜಿಟ್ಟು 6:30 ಗಂಟೆ ತೋಲ ಬಜ್ಪೇಲಿಂದ, ಔಡ್ರು ನಂಗಲೊಮ್ಮೆ ಜಮಾತು ಕರಿಯತ್ತು ಜಮಾತಿಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟ ಕರಿಯತ್ತ ಪಲ್ಲಿ ಸೌಹಾರ್ದ ನಗರ. ಅವುಡೆಗೆ ಪೋಯೆ. ಅವುಡೆ ಪೋಯಿಟ್ಟು ಸ್ಟೇಜಿಲ್ ಅಂಗನೆ ಫಂಕ್ಷನ್ ತೆಚ್ಚಿಟ್ಟು, ಔಡ್ರು ನಾನು ಮೂಡುಕರೆಗೆ ಲೇಟ್ ಆವಡಿ ಚೆಂದಿಟ್ಟು, ಅವುಡೆ ಚೆಂದಿಟ್ಟೆ ಸ್ಟೇಜಿಲ್ ತೆಚ್ಚಿ ಚೆಂದಿಟ್ಟೆ ನಾನು ಮೂಡುಕರೆಗೆ ಬಂದೆ. ನಾನು ಬೈಲ್ಪೇಟೆ ಜುಮ್ಮಾ ಮಸೀದಿರೊ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್, ಅಧ್ಯಕ್ಷ. ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷ, ಅಧ್ಯಕ್ಷ ಬಂದು ಬಿಲ್ಚಿನ್ನಾರ್. ಅಂಗನೆ ಪೋಯಕ್ಕೆ ಅವುಡೆ ಗಲಾಟೆ ಗಿಟ್ಟೆ ಎಲ್ಲ ಅಡಿಚಿಟ್ಟು ಕಡಿತಾರ. ಕಂದಾವರ ದರ್ಸ್ ಮೂಡುಕರೆ ಅವಳ ಪೇರು, ಕಾರ್ಯಕ್ರಮತ್ತ್ ಅಂಗ ಬಿಲ್ಚೆಕ್ ಪೋಯಿಡು. ಲೆಟರ್ ತಂದಾರು, ನಂಗ ಬಿಲ್ಚೆಕ್ ಕೈಲಿ ಪೋಯಿಡು. ನಂಗ ಪೋಯಿಟ್ಲ, ನಂಗ ಪಿನ್ನೆ ಪೋಯಿಡು. ಕಾರಣ ಅಂಗಲೇಲೇ ಕೇಕೋನು, ನಂಗೆ ಚೊಲ್ಲಗಾವಿಲ್ಲ. ಅದು ಅಂಗ ಎಂದ್ರೆಕ್ ಅಡಿಚಿರಂಟ್ ಅಂದ ಅಂಗಲೇಲೇ ಕೇಕೋನು. ಅಚ್ಚನ್ ಖಾದರ್, ಪಿನ್ನೆ ಎಂದ್ರೆ ಸಿರಾಜಿ, ಮೂನು ನಾಲು ಆಳು ಒಟ್ಟು, ಹಸನ್ ಬಾವ ಉಂಟು. ಅಂದ ಇನ್ನು ಪ್ರಕರಣ ಕೇಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಪೋಯಿಡು ಬಜ್ಪೇಗಿ. ರಿಪ್ಲೈ ಎಂತ ಕಿಟ್ಟ, ಇನ್ನು ಕಿಟ್ಟೋನು.